Mbiɗa waawnoo lijjitoyde, won heen lijjitat ngada mbaɗa ɗum e koye mumen, walla lijjita. Min noon, mi dame ɗe o rokki mi ɗe, alhamdulillah, mbiɗa yetta mo heen no feewi. Woni yaade lijjitoyde hannde, so mi sohli matériel de santé, mi yahat Abdoulaye Diouf Sarr, mi yaha, conteneur so ari, mi yoɓa dédouanement, walla mi ƴeewa no mbaɗirmi, fof haa ko matériel de santé waawa yettaade guram. Mi yoɓa carburant, mi yoɓa fof, mi yoɓa yimɓe min ɓe nawa ɗum. Relation on ko min waɗi ɗum créé, kadi ko e relation président de la République. Amin kadi jogii heen kadi des partenaires mo ngannduɗaa taw kala ko gummenɗa jagga heen dans le département, par exemple. Un gars comme Cheikh Oumar Anne, miɗa yetta mo no feewi, no feewi. Komin sehilaaɓe, komin ɗum ɗo. Ablaye ne, Ablaye Daouda aussi, kadi ko kanko woni le coordonnateur départemental, ko banndiraaɗo. Kono ko mbimi ko tan, kamɓe ne poti, kanko ne omo foti tinnaade, parce que ko jogii ko hannde, omo waawi heen wallude hannde leñol makko. Omo waawi heen, parce que ko mbimami ko tan. Kono jiɗɗa wiide o tinnaaki quoi, parce que Non, mi wiyaani o tinnaaki. Parce que won ko waɗi wuro maɓɓe. Won ko wone waɗde, won ko waɗata. Kono omo foti tinnaade e ko jogii ko, e ko président resnimo ko hannde, parce que ministère des Finances et du Budget wonaa ko famɗi. Omo foti tinnaade, parce que hannde, minen, hannde so a ƴeewi, minen ɓuri jiide, parce que minen jeyda diwan ngo, minen fof ko min aynaaɓe. Kono hannde, koroji amin aynaaɓe eɓe ɗomɗi, eɓe tampi, eɓe jogii problème aji no wayno leydi. Hannde, je te donne un exemple. Diwan amin o, so a ƴeewi hannde, won to ngannduɗaa forage waawaa arde, mais amin mbaawi toon waɗde woyndu e pompe waɗe toon. Ça n'arrive même pas 2, 3 millions. Ɗum jooni hay so ko won partenaire financier so ngaddaama hannde jooni, mbaɗa toon hay so ko 30 boyli tawi no wonde pompe. Ɗum ɗoon ministre de la Finance no waawi ɗum e goɗɗum e goɗɗum. Donc ko ɗum jiɗmi wiide, oto paren tan état. Ok. Kono ndiyam, ɓe ɗon cohli ndiyam, ƴeewen e nder poche uji men, ƴeewen nder koye men, holno mbaawi waɗde toon boyli, holno mbaawi waɗde toon pompe uji haa ɓe mbaawa yarde. Aɗa tan nana so forage arii ɗo e 3 ans, ya taw so forage ari, wonaa ko renfort tan wonno, ko ɗum mbimi. Heddi ko noon, heddi ko noon, so yimɓe kadi, ɓiɓɓe Fuuta ndentaani, ngondaani, mbawata wallude. Parce que hannde, so a ƴeewi programme uji keewɗi nani e nder état, ko enen jogii ɗum. Gila hannde, alhamdulillah rabbil alamin, enen ndesna hannde programme uji PUMA, enen jogii ɗum. Kadi le ministère équité développement, hannde Samba Ndiobène Ka ko banndiraaɗo. Hannde kala ko faati e développement communautaire, kala ko faati e infrastructure communautaire dans les régions, hannde kala ko faati e courant, PUMA, mo oɗo, mo Moussa Sow. Mo Moussa Sow jogii o, kono kamɓe fof coiffima hannde ko Samba Ndiobène Ka. Te Samba Ndiobène, le ministre Samba Ndiobène Ka ko pullo hono men ni. Kadi ko jinngoowo, kadi ko jinnduɗo leñol. Kono hannde ko jogii ko hannde, hannde ko enen Fuutankooɓe kadi ɓuri sohlude ɗum, enen aynaaɓe kadi ɓuri sohlude ɗum. Woni ndiyam, courant, e waɗde développer certains cas de santé pour so ɓe cellaani ɓe cafroo. Ɗum fof kadi aussi kadi mi waɗa lancer un appel aussi au ministre Samba Ndiobène Ka aussi walluɓe amin heen. Gure amin ɗe hannde eɓe cohli ɗum. So a ummiima Sabugolo, Siwalɓe, Koyli Njaayɓe, Gurel Tibaaji, Ida, Dumngel Dadde, Dumngel Jaawɓe, partout oolol. Hannde ɓen ne cohli courant, ne cohli ndiyam, ina cohli hannde so cellaani cafroo. Parce que kadi programme président wi ɗum, président wi équité, équité woni yo yimɓe fof pot. Donc hannde gonɗo Dakar e gonɗo Fuuta hannde poti fodde e nder, e safaara poti fodde e courant, poti fodde e ndiyam. Ndiyam. Weeɓata kono mbaɗen. Sen mbaɗi tan hannde men nganndu hannde. Sen mbaɗi, parce que kanko won ko waɗi, won ko tawno ɗo, won ko waɗi. So goɗɗo ari tan, so waɗi kadi geɗe ɗum tan, so ɓooyi enen men keɓ indépendance men. Neɗɗo, a wondete mum tan walla a wondaani mum. Mbiɗo wonde goɗɗum, so wonde ma tan mbiɗo wonde ma. Sincérité e ɗum ɗon ngonmi. Donc pour min, saɗa wonde neɗɗo, aɗa wonde mum, aɗa wiya aɗa wonde mum, kadi ne itti teddungal ina rokkuma heen. No wayi heewde famɗude fof. Poɗɗa ɗum wiyde ko tubaab wiyata fidélité et loyauté et engagement ko. Min noon ko ɗum nganndumi. Hannde ko le président de la République, son excellence Macky Sall, kañum ngonndumi hannde, kañum ngonndumi, kala ko yiɗi mbimami de, miɗen heen. Kala ko yiɗi miɗen heen. Mi anndaa noon ko waasi yiɗde de, walla ko mbaasmi tinde. Mais kala ko yiɗi miɗo tini miɗen heen. Donc kanko ngonndumi. Heddi ko noon ko mbimi ko, kanko woni le président de la République. Kala memɗo mo a memi kam. Kala biɗo mo goo, mi wiya sappo. Heddo noon mi anndaa ko tawata mi heen. Mais noon e dow teddungal, e dow needi, to heddi ko noon, ko mbimami ko Sénégal noon woni leydi ngannduɗaa ko fenaande waawi ɓuri heewde. Ko ƴettat, ɓe ƴettata ɓe takka, kono hannde ko mbimami ko hannde, so a ƴeewi hannde ko waɗi e nder leydi Sénégal. To tawi leydi ndi e to ko waɗi e nder leydi ndi hannde, il n'a pas d'égal, ko tubaab wiyata ko. Heddi ko noon minen komin solteɓe makko. Ko kadi ko mbimi ko, ko tubaab wiyata, le soldat se met toujours à l'infini. Minen chaque jour amin à côté. Kala mem noon min njana e dow makko, heen min ngoni, min ngonani ko ɗum. Koye makko, koye kanko min gondi. Hannde, so a ƴeewi ko opposition o idi dirtinde élection locale. Parce que so on ƴeewi hannde, opposition o, eɓe mbiye huunde, elles sont contraires. Parce que so on ƴeewi gila ko ɓooyi, e so opposition mbi révision fichier électoral. Yimɓe ngummi e dialogue national. Yimɓe ngummi, haa jooni ngoni koye dialogue national. Donc, ɗen geɗe fof hannde, président noddi dialogue national. Ɗen geɗe fof hannde, pour wo élection locale waawa wonde. Allah waɗi kadi pandémie tawi ɗo yimɓe, woni oɗo coronavirus. Monde fof woni e crise. Donc, on nganndi hannde wonaa minen e dirtini. Parce que hannde, amin, hannde sonno ko sago amin janngo, janngo waɗe. Parce que minen amin nganndi hannde so min ndawoni élection locale, localité ji, si 557 communes, mbiɗa waawi wiide 500 fof ko minen jeyi. To pawɗa ɗum? Pawmi ɗum koye liggaade, pawmi ɗum koye développement hannde e nder Sénégal. Pawmi ɗum hannde ko les programmes que le président a mis, woni PUMA, woni PUDC, woni programme uji goɗɗi hannde gonɗi. Kadi pawmi ɗum kadi hannde kadi ko pawmi ɗum kadi hannde ko président liggiima e Sénégal ko nganndantaani hannde. Hannde yimɓe fof pawi heen gite mumen. Donc hannde ko mbimi ko tan, opposition namto révision fichier électoral, ɓe njaɓanaama ɗum. Opposition namto dialogue national, président noddi ɗum. Patɗen koye won ko fuɗɗi waɗeede. Heddi ko problème coronavirus o ari naati kadi ɓeydi lorde yimɓe. Minen acteur politique en ɓe hannde, sonno ko sago amin élection locale waɗe. Surtout minen wonɓe parti au pouvoir. No aɗa anndi président ko neɗɗo keewɗo muñal, ko neɗɗo jaajɗo. Caggal nde Sénégal naaɓe nomi mo, ɓe mbaɗi mo élire mandat keso. Nde o fini caggal mum nde, so welno mo wiya ko min ɓe ndokki pouvoir, min Sénégal naaɓe kooli. Kono o wi ko opposition ngaren njoɗɗen, société civile ngaren njoɗɗen, njewtiden. Parce que président gila ko mo jogii 2012, o wi ko leydi ndi, parce que yewtere woni leydi. Parce que hannde ƴeewde, so a ƴeewi situation géopolitique o no yaarni, so a ƴeewi ko kewi Mali, so a ƴeewi ko kewi he Centre Afrique, so a ƴeewi ko heewi leyɗeele hannde takkiɗe men walla goɗɗuɗe men ɗe fof hannde e nder Afrique, ko tawi kewi toon wasde yewtude. Sénégal, président noon, gila nde jogii leydi ndi, kañum waɗi ko, wi ko dialogue national. Hay so mi ummiima élection ne, won fiyaaɓe, il faut mi nodda ɓe, mi yewta. Parce que ɗum président waɗi comprendre. Heddi ko noon dialogue national waɗi apporter des fruits. Woni fruit ji, ko ɗum ɗo nde, le président Idrissa Seck, oto jaƴƴe tan, kanko wonno deuxième e nder élection présidentielle avec 30 pour cent. Nde o yii, o faami, président ko liggotoo ko, alaa ko neɗɗo waawi e mum, o wattindi ko arde e makko, o liggodi e makko. Président Idrissa Seck et d'autres opposants ji ngannduɗaa paami ko hannde que ce président nene bonne voie pour ligganaade Sénégal. Donc, ko ɓe patriote en, ɓe njii haɓe paami. Miɗo waawi haɓde e ma hannde, mi wonde ma, miɗa haɓe ma. Kono so mi haɓi faami aan ko kaɓan ma, ma ko, mi wonaani e goonga. Aan aɗa anndi moƴƴina ko kaɓanno ma, ma ko. Donc, pour min hannde ko weltaare e yettude Allah, e ko président Idrissa Seck, e ko mbimi ko Cheikh Issa Sall en, kamɓe fof eɓena yewtide président, kadi Omar Sarr en wonno ɓe. Ko ɗum, on frange fof hannde artuɓe e amin, ko hannde ko ɓamtaare pour hollude président Macky Sall nani liggoo. Donc ko ɗum noon ko yettere Allah. Heddi kono dialogue on won ko fuɗɗi waɗeede. No mbimi, aɗen ko mbimi, min wiidema ko. Aɗa anndi Côte d'Ivoire, aɗa nana dialogue Yamoussoukro, dialogue Paris, walla leyɗe goɗɗe ɓe njaha ɓe mbaɗa, walla njiya leyɗe goɗɗe ɓe mbaɗa dialogue. Enen leydi men alaa mbi dialogue, il faut dialogue en discuter. Hannde yewtere, jooɗaade yewtude, ko waawi kudde fof ɓuri hannde hare e leydi. Donc la paix n'a pas de prix, woni paix alaa coggu. Donc on dialogue woni paix o. Ko ɗum oto ƴeewen ko deppisɗen ko, ƴeewen heen ko ngartam mo Sénégal dañoto heen, deeƴal e leydi Sénégal, ɓamtaare leydi Sénégal, ko ɗum ɗo. Parce que mbimi ko tan, neɗɗo, hay so a yii a ƴetti appareil o, aɗa sooda ɗum 300 mille walla 500 mille, ɓe mbiya a ƴetti kaalis ma bonni. Mais est-ce que appareil oɗo hannde, gila mbaɗɗa heen liggaade haa jooni, ligganiima ma hannde ko aan hoore ma ko mbaawɗa, ko nafɗa e leñol ngol hannde, haa Oumar Sow waawa daraade heen haala leñol ngol fof ina nana. Haa Haalpulaar goɗɗo, goɗɗo e goɗɗo no waawa haalde. Donc hannde, mais pourtant no cotta ɗum nde, won wii a ƴetti kaalis ma a bonni. Ko noon tan wayi. Investissement dañat, résultat dañat. Résultat woni Sénégal deeƴi, deeƴal woodi, opposition ji ngari, mbaɗi rejoindre le président de la République, parce que paami ko président woni ko, koye goonga woni ɗo. Général de Gaulle, gonɗo mo ngannduɗaa alaa ko walli Sénégal. Général de Gaulle, alaa ko walli Sénégal. Inniree boulevard. Président Macky Sall, président woni Sénégalais. Ari ƴetti Sénégal en 2012, haa jooni no laami Sénégal. Woni jannge Sénégal, firti Sénégal, woni ɗo directeur, woni ɗo ministre, haa woni ɗo président de la République. Jibina e nder leydi Sénégal, wiyen ne inniree boulevard. Yimɓe ɓe, y a un problème. Te tubaak hoɗaani ɗo, arno ko laamaade taaniraaɓe men, fii ko njaatiraaɓe men. Ɓe ƴetti kala ko joginoɗen, ɓe ƴetti ɓe nawi France. E piyatno men, hannde hay so a jibini ɓiye, a inniri neɗɗo, aɗa foti mo poɗɗa innirde hay ko innirɗa. Parce que innirde, il faut ko nit innde wootere. Kadi en 2006, nde place Abdoulaye Wade gonɗo Ndaro innirteende, nden Abdoulaye Wade est en plein exercice. No woni président de la République. Ɓe pewni place, ɓe nginni ɗum place Ablaye Wade. Donc Ablaye Wade ɓuri le président Macky Sall walla président Macky Sall? Ah, parce que wona sénégalais. Fotaani innirede huunde e nder Sénégal, fotaani innirede école. Ah, Charles Thioro en goɗɗum. Ginnire mbiye yo président Macky Sall innire. Haalda kadi ngijuloo iwdi makko kadi. Iwdi makko ko toon taani ko en ngiwi. Mais est-ce que aɗa yonni ɗum an? Ah, min mbiɗa yonni ɗum. Ah, voilà, okay. Aɗa kone mbiɗa yonni ɗum. Pourquoi? Parce que président Macky Sall liggiima e Sénégal, tawi Sénégal koye baasal, tawi Sénégal ko inondation ji bonni, tawi Sénégal ko hannde ko 32 kilomètres d'autoroute à péage. Tawi Sénégal, so a umminoo hannde aɗa fayi Matam, so a fini, so a dawi 6 heures du matin, jottoyɗaa ko jamma Matam. Hannde so a welaama jooni jooni, pinaa ɗo subaka, ngottoyɗaa Matam, ngartaa kirtoɗaa Dakar. On mbiyon jaraani innirde. Tawɗo Sénégal hannde, a waawaa jooɗaɗo taw courant kuppaani. Tawɗo Sénégal hannde, production mum hannde e PIB mum hannde to tawi ɗum ɗo. Tawɗo Sénégal hannde crise mondiale wiya des pays no wiya moins zéro. Enen eɗen mbiya plus, eɗen mbiya un et quelques, prévision deux, croissance. On mbiyon jaraani innirde, banndiraaɓe. So wiyanoo no inniree goɗɗo e goɗɗo, ɓe kaalta. Anndi ko normal noon, won heen so a wii ɗumen ko mbiyan mami ko tan, ngañirima tan ko geɗel gootel. Yimɓe fof no nganndi ko cuusa haalde. Ko ngañu tan woni ɗo. Neɗɗo noon so a añii neɗɗo, alaa hay so a wiyaama neɗɗo mahi jamaaji, kadi o mahi jamaaji, o mahi fof. Kala ko waawi wiyeede président Macky Sall hannde ɓe pawan. Kono ko mbimi to Charles de Gaulle innira mbeɗa boulevard Charles de Gaulle. Hay mi wiyaani président Macky Sall tan. Hay aan e hoore ma, aan haalpulaar ɓii fuutanke o, aan sénégalais o jibinaaɗo ɗo mo, aɗa foti inndireede boulevard o, sakkantuma président Macky Sall. Donc pour min ko waasde dañde no ɓe njanniree dow makko ni, ko waasde anndude ko ɓe kaalanta mo e bonande, ɓe njiltoo ko ɗum ɗoon pour bonninde innde makko. Mais le président Macky Sall mérite plus qu'un boulevard. Ko waɗe nder leydi Sénégal. Le président Macky Sall mérite plus qu'une école. Le président Macky Sall mérite plus que innirede rue. O foti ko innirede hay soko aéroport walla goɗɗum e goɗɗum, ngannduɗaa ñande fof yimɓe ne kaala ɗum. Ko ɗum nganndumi heen. So nani en mbiye huunde no waawi, kamɓe haaloɓe ɓe, en mbiye est-ce que mo wat, ça veut dire ko huunde no waawi wonde. Est-ce que so a nani est-ce que tan, aɗa anndi hannde jooni ko mbimi ko tan. Hannde jooni, aan jooni mbiyeɗaa est-ce que ma ya leydi Gabon walla ma ya walla est-ce que aɗa min ko mbatta ko mi wawa ɗum? Mais est-ce que ça veut dire que ma wot? No wawi wonde. Est-ce que haɗa ko mbimi, aɗa jogiɗen koye charte leydi, jogiɗen ko constitution. Aɗa andi président Macky Sall nde jooɗiɗo en 2012 wi kono usto mandat mum, naata ɗum mandat de 7 ans, no waɗa ɗum 5 ans. Wona Conseil constitutionnel wona ko sali ha nde windani, wona ko sali. Est-ce que hannde jooni so président Macky Sall, ɓe mbi ko président Macky Sall waɗi wakha heen, so président Macky Sall wino ƴetta mandat mo 7 ans nawa ɗum walla oɗo mandat 5 ans nawa ɗum 7 ans, cikkata ma yimɓe meɓe jaɓ? Ko mbimi ko heddi ko yimɓe ɓe ngoni koye la politique politicienne, ngoni koye intoxication. Mais comme que ɓe mbiya ɗum no wawi no wona, wonata tan, c'est que no wawi wonde. Hunde sino laaɓlaɓe hen hakkata wawi, parce que hande constitution ko laaɓi, ko constitution keso jogiɗen. Wi ko le mandat o ko duuɓi 5. Hay goto noon wawa wadde mandat ji ɗiɗi deggodirɗi. Mandat ji ɗiɗi deggodirɗi, mandat ko nofti duuɓi, ko duuɓi 5. Hay goto wawa wadde mandat ɗum mo hay mo jangga. An ko ɗo lirduɗa ɗum? Non, mi ko aɗa anndi hannde mbiyeɗa contrat ma ko 2 ans. Tawa waɗino contrat 3 ans de, ndokkeɗa contrat goɗɗo, mbiyeɗa contrat ma ko 2 ans. Hay goto wawa wadde contrat ɗiɗi deggodirde. Est-ce que an contrat 3 ans mo mbaɗɗa o, est-ce que ko on ko comptete? C'est clair et net. La constitution dit le mandat il est de 5 ans, mandat o ko duuɓi 5. Hay goto wawa wadde mandat ji ɗiɗi deggodirɗi. Donc oto Non, nanni mi mandat ko ɗum duuɓi. D'accord. Non, mi mandat ko ɗum duuɓi, mandat ko duuɓi 5. Donc ça veut dire hannde mandat duuɓi 7 on constitution o haalani ɗum, haali ko mandat duuɓi 5. Kadi minen histoire rokki amin raison, minen APR naaɓe en 2000 rokki amin raison. Rokki ɗon En 2012 nde Conseil constitutionnel waɗi validé candidature Abdoulaye Wade nde, minen ngiɗi wiide min njehi élection, min njaɓi ko Conseil constitutionnel haali ko. Kamɓe eɓe place de l'Obélisque, eɓe kaɓe, eɓe beddire kaaƴe, haɓe noddiri amin les traîtres de l'opposition. Minen min mbii ɓe ko he minen so on nous sommes des citoyens, nous sommes des patriotes. Ko conseil constitutionnel haali ko wi valide candidature Abdoulaye Wade ko, minen min jaɓi ɗum. Min njehi, aɗa jogii droit noon wiide mi jaɓaani huunde, kono so loi wi mi jaɓi ɗum ɗo, a yahat ko e ko loi wi ko. Allah waɗi nden, no min njehi élection ni, ɗum rokki amin 26 pour cent. Min payi deuxième tour, min ngitti ɗo le président Abdoulaye Wade. So ɓe ñawi ñande ñun ñonti heen fof, so tawi conseil constitutionnel waɗi valide la candidature du président Macky, so ɓe njiɗi ittude mi, yoɓe njah élection. Wala ɓe kooli ɓe mbi kamɓe ngoni majorité, yoɓe njah, yen njehen élection. Hunde laaɓa. Njoɓu ngel suɓaka, gila 6 heures du matin ɓe piyete, ɓe lelo e leydi. So mouvement ji mbaɗi noon, wi président yeeƴo Fouta. Minen, min de, min Oumar Sow de, miɗa waɗa ɓe encouragé kadi, miɗa yetta ɓe. Par ce que holɗum ɓe ƴeewat ñawandeeji Fouta, ɓe kaala. Ɓen ngañani président. Ɓen ƴettaaki président. Ɓen ngañani, ɓen njiɗi ko président ɓeydo waɗde Fouta. Ko mbimi ko tan, président tawi ko Fouta ko désert. Aɗa andi saɗa maha e nder désert. Yimɓe oto jiijo mbi président Macky Sall waɗani haydara Fouta. Nde président arata en 2012, nde min ngarata e pouvoir, tali o haali ko yottaaki hay Dagana, Dagana haaɗi. Mais no min njetti nde. Hannde so a Dagana, aɗa ara, ngara haa Podor, ngara haa Hayre. Hannde ko alhamdulillah rabbil alamin, hay so a nani oto tokos a yahat. A yehi haa Medina Jaabi, a ɓenni Medina Jaabi, a yahat haa Pete. Heddi ko nani continue haa Wuro Soogi. So a arno nden hannde, kala tali Daara Jolof, Linguère, Matam o, hanno ko pantum. Hannde sen ƴeewin hannde won, en ngalaano won en infrastructure e nder Fouta. En njii hannde o arde o wi hôpital e Wuro Soogi omen waɗa, aéroport ene waɗe, fof joƴƴi. Ani hannde, way kono teeroon sino waɗe ni, yimɓe mbi teero nafata yimɓe. Mbiyata ko an. Ande hayre ɗo heen mana daɓɓo balɗe hawrata e dow. Non, non, ala ko nde mbimami noon. Ƴeewata ko développement. Te développement so waɗi tan, par ce que sina mahe tan ma won liggiiɓe heen. Hannde tali Fouta o, won ɓiɓɓe Fuutankooɓe liggoto heen, chauffeureɓe, gila e fittooɓe, gila e reenooɓe, gila e fof. Ko développement, ko économie. Aéroport so waɗa, mataw ko wala jinneji mahata ɗum. Mataw wala jinneji liggoto toon. Mbaɗen patienté. Ɓeydoɗen tinnaade. Kadi ɗi mouvement ji no moƴƴi e nder Fouta, eɓe ngulla pour président waawa kadi ɓeydude junngo mum. Kadi programme uji mbaawa daraade. Ko mbimi ko tan, min surtout kaalami ko bannge jeunesse hono min. Yoɓe, d'abord, yoɓe njanngu. So ɓe njanngi, yoɓe, par ce que neɗɗo ya yiilowo anndude huunde. Kadi deuxièmement kadi, ya yiiɗo kadi joganaade hoore ma huunde, ina moƴƴi. Par ce que so a yii neɗɗo, ɓe mbiya o kaalowo goonga tan, on wona ɗaminiiɗo. Par ce que neɗɗo, so a yiɗi fewjude peeje ma, walla njiɗa haalde yimɓe, won ko ngannduɗaa position mo njogoɗaa. Woni njanngen, liggoɗen, pewjen pour mbaawen wonde. Kadi e caggal ɗum kadi yen, sen ngondi kadi yen kaaldu goonga. Gooto fof noon e goonga mum. Ƴeewen goonga nafoowo, ƴeewen wettuɗo. Par ce que neɗɗo, hay neɗɗo so a yiɗi munaade ɗum tan, jaɓ ko wima ko goonga. O e haala mbiya ɗum ko wi ko goonga. Gooto fof jogo goonga mum. Ƴeewen goonga poɗɗo wonde o, mbaɗen ɗum. Kadi ko mbimi ko, ndenten. Par ce que e dow rentude, huunde fof waawi wonde. Par ce que oɗo no waawi maade, o no waawi fiide brique, o no waawi waɗde, o no waawi jooɗaade waɗa ataaya, o no waawi tindude. O no waawi boynude furno. Gooto fof no nafa. Banndiraaɓe, gooto fof no nafa. E gooto fof no waawi to heedde goɗɗo. Kono ko mbimi ko tan, yo yimɓe ndentu, yo yimɓe kaaldu, yo yimɓe cuusondir, yo yimɓe kaaldu, cuusondira, ngonda. Kadi ƴeewa nafondirde, kadi ƴeewa wallondirde. Par ce que mi waawaa jaɓde aduna o hannde yimɓe ngonda tawa mballondiraani. Par ce que neɗɗo kala to njottiɗaa tan, neɗɗo wallu ma haa njottiɗaa toon. Ɗo wallu ma, c'est vrai, caggal Allah, mais wallu ma ko de façon indirecte. Seernaaɓe men ɓe kadi, eɗen nganndi won ko ɓe mbaawi, won ko Allah rokki ɓe. Kadi ɓe nduwonoo yimɓe no feewi. Gooto fof e to heeduɗo waɗa pour Sénégal waawa yahde. Par ce que mbimi ko hannde, réussite Sénégal, ko réussite men enen fof. Sénégal so boni ko enen fof bonani. So moƴƴi noon ko enen fof bonani. Par ce que kala to mbaawɗaa yahde e nder aduna, mbiyeɗaa tu es sénégalais. Mbiya oui, je suis, ko mi Sénégal naajo. Sénégal on jogii aéroport keso. Sénégal on jogii laabi, Sénégal on jogii ɗum. Haaltaake hay la haal Macky Sall. Donc, ngonen, ndenden, mbaawen firtude. Kadi Allah, kadi onon ne, Allah jaaraama, on jaaraama. Yetti banndiraaɓe fof.